रअदस तो ओन्टा गुरु। अगर 10 गो गुरु रओ, तो 10 गो डहरे तेंगोर, होले एका डहरे नू नाम कालो। से ले ओन्टे गुरुन मन चुन्नर ही, आ गुरुस नम्है चितरंजन करम बाबा हिकदस। जय धर्मेस। जय करम बाबा। जय करम बाबा। जय चितरंजन बाबा। जय चितरंजन बाबा। इन्ना एम पाकी क्षेत्र नू, मतलब पलामू क्षेत्र नू, इन्ना पाकी क्षेत्र नू बरअर की बहुत ही सुंदर तरीका से जो धरम कुड़िया, तो इया झंडा बदलालकर रअदम, और झंडा बदलाना नू इन्ना ये पहान बाबस रअस, नम्है मनोज धरम बाबस, ईस गही सुंदर सा अगुवाई इसन मना लगी रई, छोटा रूप नू, लेकिन बहुत ही बढ़िया मना लगी रई। और इन्ना एम धर्मेसिन सारना एड़पा गही तीन ठो धरम आयोगर, मतलब पिंकी धरम आयो, असाबती धरम आयो और मंजू धरम आयो। और इसन धर्मेसिन सारना एड़पा गही चौथा शाखा कोलरा केरा। और धरम आयो नम्है जो दिनो धरम आयो हिको, अदी गही सुंदर सा एड़पा नू इन्ना झंडा गाड़ी मंजा। मतलब धर्मेसिन सारना एड़पा कमना गही इदिम रई कि नम्है आलर गही जो इन्ना भटकाव रई, बिखराव रई, टुटाव रई और तमाम तरह की आपस में लड़ाई भिड़ाई, तमाम तरह से उलझन नूम फंसरका रअदत। अबड़ा उलझन नूम, अबड़ा लड़ाई भिड़ाई नूम, हुर्मिन समाप्त नना गे इन्ना धर्मेसिन सारना एड़पा। यानी कि भगवानेसिन एरा, चाला आयोन एरा कुल्लो, सिर्फ महसूस नना गे नम्है पुरखर रहचर आर चाला टोंका कमचर, चाला टोंका इसले कमचर कि जो सुपर पावर रई धर्मेसिन अख़आ गे, धर्मेसिन समझरआ गे, धर्मेसिन महसूस नना गे, यानी सारआ गे कमचर। लेकिन आद, मतलब धीरे धीरे, धीरे धीरे नम्है धर्म गही जो पवित्रता रहचा, आद नष्ट मंजा केरा। नम्है धर्म गही जो बहुत ही सुख शांति से रहना गही जो ओन्टा विधि विधान रहचा, अबड़ा हुरमी नष्ट मंजा केरा। यानी कि नम्है धर्म मइय्याँ, नम्है समाज मइय्याँ, नम्है ख़ोंड़हा मइय्याँ लगातार और लगातार अतिक्रमण मंजकी रई। धरम नू अतिक्रमण मंजकी रई और नम्है करम नू अतिक्रमण मंजकी रई। इन्ना करम मना लगी जो उपास अक्कर गे अइय्या हूँ नम्है और नम्है पहान बाबागर उन्नर मोख़नर और तमाम तरह गे अइय्या हूँ नम्है पवित्रता पूर्वक मल नन्दर। नम ख़द्दी परब मनाबअदत, आ ख़द्दी परब नू नम्है जो पूँप नम्है पहान बाबागर ख़ट्टनर, आ पूँप ख़ट्टो बेरी भी नमा गे किसी तरह से नशा पान गुट्ठी मल ननर की ख़ट्टना ची। तब मला पवित्रता मनो। आदिनिम सिखबआ गे, आदिनिम तेंगआ गे, आदि गही महत्तन अख़आ गेम इन्ना धर्मेसिन अरा चाला आयोन सारना एड़पा गही अड्डा अड्डा आदिवासी सत प्राकृतिक सरना धर्म प्रार्थना सभा गही अगुवाई नू इन्ना हर जगह मना लगी रई। अक्कुन एम होरमम बढ़िया से इसन गड्डी पूजा पहान बाबस गही अगुवाई नू मंजा केरा। अक्कु होरमम एम धर्मेसिन सारना एड़पा गही अगुवाई धरम आयो धरम बाबागर निंदरआ गे एम गड्डी पूजा नना लगदम, फिर झंडा गाड़ी मनो। जय चाला, जय चाला, जय चाला, जय सत धर्मेस। एम होरमम धर्मेसिन सारना एड़पा गही धरम आयोगर गही अगुवाई नू होरमम अक्कुन ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। हे सत धर्मेस, धर्मेस गही नामे ननर की एम अम्मे चिआ लगदम। हे सत धर्मेस, एम्है अम्मे चिअनन पत्तारके। हे चाला आयो, हे चाला आयो, एम होरमम संगे संगे अम्मे चिआ लगदम। चाला गही, चाला टोंका गही आशीर्वाद चिके। जय चाला आयो, जय चाला आयो। हे करम बाबा, हे करम बाबा, करम मूलिन ती आशीर्वाद चिके, करम डाड़न ती, अतख़न ती, ई अड्डा नू आशीर्वाद चिके। इसन जितना भी बरओर होरमर गे करम मूलिन ती आशीर्वाद चिके। एम होरमम इन्ना पहान बाबस गही सुंदर सा अगुवाई नू और धर्मेसिन सारना एड़पा गही सुंदर सा धरम आयोगर गही अगुवाई नू एम अक्कुन निंग्है शक्ति अड्डा जो इसन धरम कुड़िया कमचकी रई, धरम कुड़िया अड्डा नू बढ़िया से निंग्है शक्ति झंडा निस्तार दा, निस्तार से पहले एम होरमम बढ़िया से पूजा प्रार्थना, जीवन की प्रार्थना करदम। हे परम शक्ति सत धर्मेस, निंग्है शक्ति की, प्रेम की शक्ति, और प्राकृतिक की स्वभाव चिके, झंडन ती संजम प्रभु चिके, जितना भी इसन बरओर होरमर गे एड़पा नू परिवार नू सुख, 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 शांति, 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 शांति से निंग्है आशीर्वाद चिके। एम होरमम निंग्है नामे नलख अक्कुन प्रार्थना, प्रार्थना, बिनती, बंदना, भजन नलख की एम बढ़िया से निंग्है पूजन नलख करदम, पूजन पत्तारके और जितना भी बरओर इसन होरमर गे धन की दौलत बिरोध में की जो निंग्है आशीर्वाद चिके। जय सत धर्मेस। एम्है होरमर गही ख़ेख़ेल पूजन पत्तारके, आशीर्वाद चिके। बहुत पसंद है सर। जय सत धर्मेस, जय धर्मेसिन सारना एड़पा, जय चाला आयो, जय सिरासिता कटोलाता, जय शक्ति खूँटा मुड़मा, जय करम बाबा, जय धर्म बाबा, जय शक्ति, जय धर्मेस। देखते सही है। साधु रही लो। जय चाला, जय करम बाबा। शांति चिके करम बाबा। प्रेम चिके करम बाबा। पाँच लोटा अम्म लेले निंग्है दे बरदम। पाँच लोटा अम्म लेले निंग्है दे बरदम। शांति नेआ बरदम बाबा। शांति नेआ बरदम बाबा। सुख नेआ बरदम आयो। तीन टिपा सिंदरी लेले निंग्है दे बरदम। तीन टिपा सिंदरी लेले निंग्है दे बरदम। बेटा आयो, बेटा बाबा, शक्ति कुटा मुड़मा। एम्है पूजा, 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 दूसरा पूजा, पूजा, आरती बिनती, मिनती, शांति चिके चाला अयो एमा। तीन टिपा सिंदरी लेले निंग्है दे बरदम। तीन टिपा सिंदरी लेले निंग्है दे बरदम। शांति